ʻIa ora na faʻahou tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei mahana ʻāpī nei. ʻIa ora na atoʻa i tō tātou mau taeaʻe o te peʻe mai, e tāmau mai nei i teie nei mau haʻapurororaʻa. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua, nā roto ā i te hau atoʻa o tāna i hōroʻa mai nei nō tātou tātaʻitahi. I roto i teie nei mahana, tē hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru atoʻa i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei, nā roto mai ānei tā rātou mau rātio, roto ānei tō rātou ʻutuāfare, ʻaore rā i roto ānei i te vāhi tā rātou e rave ra i te ʻohipa, i roto ānei te mau vāhi atoʻa, ʻaore rā nā roto mai te Facebook, YouTube ānei. ʻIa ora na maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei Faraire ʻāpī. Nā roto ā i te here o te Atua, tē haʻamanaʻo atoʻa nei mātou, te mau feiā tei roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, i roto ānei, terā vāhi, terā vāhi, i roto i te mau motu a te Atua. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei Faraire ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou ia ʻorometua Herehia. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī. ʻIa ora na te tuahine Ana, ʻia ora na maitaʻi te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia ora na atoʻa te ʻorometua Didier, te taeaʻe Mauna, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua. E ʻia ora na atoʻa rā tō tātou mau hoa manihini, tō tātou mau taeaʻe mau tuahine, tei ʻāpeʻe tāmau mai, mai tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa ora na atoʻa te vāhi i te reira ʻoutou, te vāhi e raʻehia atu te haʻapurororaʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na maitaʻi, ʻia maitaʻi roa tātou i te roaraʻa o te tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, ʻia ora na ʻorometua Didier, tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei Faraire, e nō te mahana ʻāpī, tā tātou ā e faʻanaho faʻahou nā roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau. ʻIa ora na, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i teie mahana. E mai te peu ē ʻaita ʻoutou haere tāʻahi i teie poroʻi terā ra, faʻaroʻo mai ra, ʻia ora na ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hou tātou haere atu i mua, hinaʻaro vau e ʻorometua e faʻaoti mai tō tātou nei pureraʻa. Hou tātou haʻamata roa atu ai. Māuruuru. Tō mātou Metua, ʻinaʻi nei ia mātou i mua ia ʻoe i te ʻātaime, mā te aniraʻa ia ʻoe i te tautururaʻa ia mātou, i te hōroʻaraʻa mai i te māramaramaraʻa o tā ʻoe ra parau. E tautururaʻa ia mātou pāʻatoʻa nei e faʻaroʻo mai nei i teie faʻanahoraʻa. Arataʻi mai ʻoe, tā mātou teie pure, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua tō tātou pure. Tae noa atu tō tātou mau haʻapaʻo pitopito. Māuruuru maitaʻi, nō te mea, ʻoia te haʻapaʻo noa nei tā tātou mau tāpura ʻohipa, nō te haʻapurororaʻa i te mau parau atoʻa tō tātou taeaʻe Mauna, i te mau e mai te peu ē e manaʻo ānei tō ʻoutou, ʻaore rā e mau uiraʻa ānei, e ʻoia atoʻa ʻo te tahi melo atoʻa nō te faʻanaho mai i tā tātou nei mau haʻapurororaʻa nā roto ia i te faʻanahoraʻa i teie nei mau niuniuraʻa, teie mau niuniu, teie ia tōna nūmera, 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook, YouTube, i te Centre Média Adventiste. Tae noa atu i tō tātou mau rave ʻohipa atoʻa, Valencia. E tae noa atu i te mau ʻorometua atoʻa, terā vāhi, terā vāhi, tē rave atoʻa ra tā rātou tuhaʻa, nō te parau o te ʻevaneria, ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie nei mahana. Hōʻē noa e parau i te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i teie Faraire, i te mau parau atoʻa e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou, ʻoia hoʻi, te parau ia nō Ietu Metia. I roto i te faʻanahoraʻa o teie mahana Faraire, ʻua ʻite tātou i teie mahana e mahana faufaʻa roa nō tātou tātaʻitahi. E ʻia nehenehe ā tātou ʻia faʻanaho faʻahou mai i teie nei mau parau atoʻa. Nā roto ā i teie nei tuatāpaparaʻa, te parau ia nō te tuatāpapa e toru, teie ia parau nō te Efetia, te tumu parau mātāmua roa ia nō teie tuatāpapa tā tātou e tuatāpapa nei. Te Tiurai a te pae, piti tautini piti ʻahuru mā toru, te parau teie nō te ʻōmuaraʻa o teie nei tuatāpapa, e teie hepetoma e tuatāpapa mai ia tātou i teie, te mana o Ietu i faʻateiteihia. Tā tātou rā ʻīrava tumu i hōroʻahia mai tā tātou i teie nei mahana, teie ia i roto i te Efetia, i te pene 1 ʻīrava 19 e te 20, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e te rahi hau ʻē atu hoʻi o tōna ra mana ia tātou nei, tei faʻaroʻo nei. Tāna i rave i te Metia ra, o te faʻatiʻa i ʻō ia iāna mai te pohe mai ra. E i haʻapārahi ihora iāna i tōna ihora rima ʻatau. Nō reira, māuruuru maitaʻi i teie nei taiʻoraʻa nā tātou i teie nei. Ia nehenehe ā te Vārua Maitaʻi e haʻamaitaʻi mai ia tātou, e arataʻi ia tātou i roto i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau. Hou faʻahou ā tātou haere atu ai i mua i tā tātou nei tuatāpaparaʻa parau, te parau ia o teie hepetoma, te parau ia nō Ietu i te mau mea atoʻa o tāna ʻĒtārētia. Tē ani nei au ia ʻorometua herehia, ia nehenehe ʻoia ia review faʻahou mai i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, i tā tātou mau tuatāpaparaʻa i tuatāpapahia mai. Māuruuru ʻorometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana. I roto i te manaʻo nō te tuatāpapa, i roto i te tumu parau tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma, te parau ia nō te mana. Te mana o Ietu, terā Ietu o tei faʻateiteihia. I roto i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, ʻua ʻāparau mai tātou te parau nō te pure. Te mea pāpaʻi o Pauro teie rata, tē vai ra te tahi pure. ʻIa faʻahiti atoʻa tātou i te mau taime atoʻa pāpaʻi o Pauro teie, te mau rata i terā ʻĒtārētia nō Efetia nei, Tetaronia nei, Toronetia nei, Torota nei, e faʻahiti noa Pauro teie parau, ā, terā paʻi parau e, roto i te ʻīrava 16, haʻamaitaʻi noa nā vau ia ʻoutou i mua i te aro o te Atua. Faʻahiti vau i tō ʻoutou iʻoa i roto tāʻu mau pure, ā. Tuatāpapa tātou te pure, tuatāpapa atoʻa tātou te parau nō te haʻamāuruuru i te Atua, haʻamāuruuru i te Atua, e nō ʻoutou ānei, haʻamāuruuru i te Atua nō te ʻohipa tā ʻoutou e rave nei, haʻamāuruuru i te Atua nō te ʻohipa tāna i rave mai i roto i tō tātou mau oraraʻa, e te mau taime atoʻa. Faʻahiti atoʻa tātou te parau nō teie ʻīrava, i roto i te Tetaronia, Tetaronia hōʻē, ā, ʻeiaha e tuʻutuʻu i te pure, ā, ʻeiaha e tuʻutuʻu i te pure, ʻua tuatāpapa atoʻa teie parau. E, i muri mai, ʻua tāmata tātou i te tuatāpapa faʻahohonu roa aʻe i teie pure. Tā Pauro e pāpaʻi nei i roto i te Efetia, mai te ʻīrava 16, e tae atu i te hopeʻa o teie pene, ā, ʻīrava 23, nō te mea, ʻua riro teie mau ʻīrava tā tātou i tuatāpapa i te roaraʻa o te hepetoma, e pure teie nā Pauro, ā. E ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te parau nō te Vārua Maitaʻi. Te parau e, e au tātou, te tāparu, tē ani nei Pauro ia tātou, e au tātou ia fāriʻi i te Vārua Maitaʻi, ia vaiiho tātou nā te Vārua Maitaʻi ia arataʻi i tō tātou mau oraraʻa, ā. Ia nehenehe Pauro tātou ia ʻite, e aha mau te fā a te Vārua Maitaʻi, e aha mau te fā a Ietu Metia, e aha mau te mana o te Atua. E aha tā te Atua i rave, e aha tā Ietu i rave. Nā te Vārua Maitaʻi ia e tauturu ra ia tātou ia māramarama i te mau tuhaʻa atoʻa. Tā tātou ia e hinaʻaro nei e haʻamāuruuru i te Atua. I muri iho ʻua tuatāpapa atoʻa tātou e piti tumu parau. ʻA tahi, te parau ia nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa mai o Ietu. Māramarama maitaʻi tātou, i roto i te ʻōpuaraʻa faʻaoraraʻa, le plan du salut, te taime pohe o Ietu, te taime tiʻafaʻahou o Ietu, e te ʻohipa tāna e rave nei i roto i te raʻi, te teneiraʻa, teie mahana tā tātou e paraparau nei. Terā, māramarama maitaʻi tātou terā. Te piti o te tumu parau, te taime ia a tuʻu ai o te Atua ia Ietu i niʻa i tōna terōno i te pae ʻatau. E aha te auraʻa, terā ia tōna auraʻa ē, ʻua riro ʻo Ietu tei niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. ʻOia tei niʻa aʻe i te mau mana atoʻa, te mau pātireia atoʻa, te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e vai nei i raro nei, ʻo Ietu tei niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. ʻOia atoʻa, pēnei aʻe ʻua moʻe atoʻa hia te faʻahiti ia tātou. Ia tātou e haʻamoʻe, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻO Ietu atoʻa te tumu, teie ia e poietehia. ʻO Ietu atoʻa tei poiete i te ao. Hoʻi mai vau i roto teie ʻīrava, Ioane te pene 1, te ʻīrava 1, ha? I vai na te Roto i te mātāmua, i te Atua ra hoʻi te Roto, e te Atua hoʻi te Roto. Teie, ʻo Ietu, Ietu te mau mea atoʻa, ʻo Ietu i te mau mea atoʻa. Inanahi nei, ʻua tuatāpapa atoʻa tātou te tahi tumu parau rahi, i roto noa ia, ha? Tāpeʻa e parau ʻo Ietu, tei niʻa aʻe i te mau mana atoʻa. ʻO Ietu, tei niʻa aʻe i te mau mana atoʻa, e aha te auraʻa. I roto i te oraraʻa i ʻEfetia, e peu teie nā ʻEfetia, te parau nō te tohutohu, ha? Te mau taʻata tohutohu. Haere e rave i te mau faʻanahoraʻa, nā roto i tō rātou feruriraʻa e mea tano te ʻohipa tā rātou e rave ra, e ʻua taiʻo mai tātou te reira, i roto i te ʻOhipa, pene 19, e te ʻīrava 15. Te taime ʻa parau e te vārua ʻino ia rātou, e, vau, ʻua mātau vau ia Ietu, ʻua ʻite atoʻa vau ʻo vai Pauro, ʻo ʻoutou rā, e tō ʻite ʻo vai mau rā ānei ʻoutou. Terā te vārua ʻino o terā, ha? Terā tōna auraʻa, i teie mahana atoʻa, tē vai ra terā mau mea. I roto ānei i te ʻĒtārētia teretetiano, tē vai ra terā mea. Tē vai ra terā mea. Tā tātou ʻorometua atoʻa i Didier faʻahiti maitaʻi, haʻapāpū maitaʻi ra ia tātou inanahi nei, e ʻere roa atu nō te haʻapaʻo noa aʻe, hōʻē, eʻita, nō tō mātou ra here, tō mātou aroha atoʻa ra i ʻoutou pāʻatoʻa, e parau ai mātou, e ʻohipa tā te parau nā te Atua e parau ra, tā mātou te faʻaʻite noa. Tā mātou te faʻaʻite noa. Terā rā, tē tupu noa nei ā i teie mahana, teie mau parau nō te parau nō te tohutohu. Tē hoʻi atoʻa ra te ʻĒtārētia Porotetani i roto terā haʻamoriraʻa i te marae. Tē hoʻi atoʻa ra i roto terā mau vāhi. Teie nei, parau ia tātou nō te Atua terā hinaʻaro. Ia au tā rātou parau nō te Atua terā hinaʻaro. Ia au rā te parau nā te Atua, tē nā ʻō ra te parau nā te Atua, ei, faʻataʻa ʻē mai ia ʻoutou nō roto mai terā vāhi, nō te mea ʻo vau, tē auhia e haʻamori, ha? Tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava te toa tamariʻi nei, ʻApotarupo pene 14 i te ʻīrava ono, mataʻu na i te Atua. Mataʻu i te Atua, haʻamori i te Atua, mataʻu i te Atua. ʻOia ānei. Teie poʻipoʻi, te tuahine Ana, tei roto noa ia tātou, te arataʻiraʻa o teie pure tā Pauro. ʻUa riro ra ia teie poʻipoʻi ʻo Ietu, te mau mea atoʻa e tāna ʻĒtārētia atoʻa. Ha? Te ʻere te tahi mau manaʻo, tāʻu e haruharu mai, e terā mahana, e terā mahana, e riro ei pūʻohuraʻa, haʻapotoraʻa parau nā tātou i te poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua herehia. ʻOrometua Didier, nō te mea haere tātou, i hinaʻaro tātou, tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, teie mahana pae. Faraire. ʻO Ietu, te mau mea atoʻa o tāna ʻĒtārētia. I terā te mau teretetiano. Mātāmua te hōʻē ia parau tohu. Nō niʻa i te faʻateiteiraʻahia o Ietu. Tē parau ra ʻōna ē, e pārahi ʻoe i tāʻu rima ʻatau nei, e faʻarirohia ʻoe e au, ei ʻenemi nō te ʻāhiraʻa ʻāvae nō ʻoe. Te auraʻa, tē haʻapāpū nei ʻo Pauro ē, ʻua tuʻuhia e te Atua te mau mea atoʻa nei i raro aʻe i tāna ʻāvae. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei, ʻorometua Didier? ʻOia, inanahi nei, parau rahi, i parau rahi nā tātou te parau nō teie tumu parau nei ia, te parau ia nō Ietu, ʻo tei pārahi i te rima ʻatau o tāna metua tāne, te auraʻa, tei niʻa hoʻi ʻōna i te terōno. E te mea tā tātou e hiʻo mai inanahi atoʻa e tano ai nei teie mahana, ʻo te mea ia ʻo Ietu, ʻia parau nei ē, tāʻu Fatu. E parau ia tātou tē faʻahitihia ra nō teie e mau nei hōʻē tiʻaraʻa teitei mau. ʻIa parau nei ē, tei raro aʻe te ʻāvae ra, te auraʻa ra, ʻo ʻōna tei niʻa i te mau mea atoʻa. Mau, ʻaita e toe. ʻAita e toe. Pauroa tei raro aʻe i tāna ʻāvae, te auraʻa, te mau faʻaotiraʻa atoʻa e faʻaotihia ra, nāna ia, te mau ʻōpuaraʻa atoʻa e ʻōpua ana, nāna atoʻa. E moʻehia. E, nō teie mau taʻata nei, teie mau ʻāti Iuta i hoʻi ra i tō rātou tau. Teie parau i rave ra mai roto i te Taramo 110 ʻīrava mātāmua. Mai terā mau tau roa ra atoʻa, tau o te mau Hepera. ʻUa ʻite ʻē na rātou e aha te auraʻa teie parau. Tē ʻite ra rātou i roto terā parau te mana rahi e mauhia ra teie hōʻē. E terā mana rahi, nō te aha ra, ʻa tahi roa, nō te arataʻiraʻa ia rātou, nō te tautururaʻa atoʻa ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. ʻUa hiʻo rahi mai tātou i te parau rahi e tā tātou i faʻahiti atoʻa inanahi nei, nō teie ia ʻōpuaraʻa tā teie nei atua o teie nei ao e hinaʻaro ra e ʻōpua i roto, i roto i, ʻohipa noa roa i te mahana inaha i parau rahi, tē faʻarirohia ra ʻōna mai te hōʻē riona ʻuʻuru ra. ʻUʻuru nō tāna ʻohipa terā, nō tāna ʻohipa. ʻIa hohoni nei ʻōna, te auraʻa ra ʻua piri roa atu i ʻō i pīhaʻi. Mea nehenehe te pāpaʻi. Te auraʻa ra ʻia ʻuʻuru nei ʻōna, e ʻaita ʻōna nehenehe e ʻamu, mai te peu ra e ʻāfaʻi atu ra ʻoe ia ʻoe i roto, e rere ia ʻōna e ʻamu ai. E ia rātou hiʻo i teie parau nō teie, nō teie o te rima ʻatau o te Atua, nō terā mau nūnaʻa, ʻua ʻite rātou e ʻaita tō rātou hororaʻa. Maoti rā, i roto teie. E te tiʻaturi rahi ana rātou i tō rā rātou tau, e tiʻaturi atoʻa ra nō teie mahana inaha nei ia. I te tuʻu pauroa ra tō rātou taʻatoʻaraʻa i roto teie hōʻē. Nō te hōʻē oraraʻa maitaʻi i raro. Maitaʻi mai te Atua, mai tā tātou i ʻite mai inanahi nei, te hōʻē teie e pāruru ia rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E arataʻiraʻa ia rātou, i te hōroʻa atoʻa ra mai mau ʻāvaʻe atoʻa. Nā hea roa, nā roto ia i te taiʻoraʻa i tāna mau parau. ʻAita ʻoia i te faufaʻa, te faufaʻa ra, ʻia taiʻo na mai tātou ia te puta a Ioane, pāpaʻi i te pene 14, te parau nō te vārua maitaʻi, te parau nō e arataʻi ʻōna i te mau taʻata i te mau parau mau atoʻa ra. ʻEiaha i te tahi tuhaʻa noa. I te mau parau mau atoʻa ra te auraʻa ra. Pauroa te mea tātou e tāpae ai, ʻua hōroʻa ʻē na hia i roto i te taʻata. ʻAita e mea atoʻa. Tōna haereraʻa mau tātou, mea tāpae hoʻi tātou, te vāhi tā te Atua hinaʻaro. Te toe rararaʻa, terā arataʻiraʻa rahi a te ʻenemi atoʻa. Faʻatanoraʻa, te faʻatanoraʻa tā rātou mea hape i niʻa iho teie mea mau. E ʻite paʻi ē te vāhi e fifi ai ia. Te parau nō te arataʻiraʻa a te ʻĒtārētia. A te ʻĒtārētia. ʻO Ietu, ʻia moʻe ʻo Ietu te upoʻo. ʻEiaha e parau nō Ietu nō te upoʻo o te ʻĒtārētia, e mau faʻanahoraʻa ra ʻere nā Ietu. ʻEre atoʻa hoʻi e nāna te reira. I roto noa ia tātou i teie arataʻiraʻa. Te auraʻa ra te hōʻē ʻĒtārētia, hōʻē teie ʻo tē tuʻu nei tōna mau faʻanahoraʻa atoʻa ra raro aʻe i te mau arataʻiraʻa a Ietu. Te auraʻa ra, ʻo Ietu hoʻi e te mana ʻōna te upoʻo o taua ʻĒtārētia. E moʻehia te ʻĒtārētia, e parau ā vau, ʻĒtārētia, tōna terā taʻo ʻeklēsia, ʻeklēsia, e moʻehia terā faʻaotiraʻa a muri mai i terā ia, i roto i te reo Hereni, e c'est féminin, i te mea ra e e tamāhine teie. E pauroa terā taʻo faʻaoti i roto i te os, i roto i te reo Hereni, e c'est masculin, e tāne teie, mai logos, te roto o Ietu ia e tāne iho ā. Nō te tahi, te mea taiʻo na e te Pīpīria, e parau na hia i roto i te reo Farāni la parole, ʻaita atoʻa e tano roa ra. Nō te mea la, e ʻere, ʻere teoni terā, ʻere paʻi tāne terā. Te taʻa ra, ʻeklēsia, mea tā faʻahiti ra, c'est féminin, e tamāhine teie, e te parau ia nō te ʻĒtārētia, ʻo te vahine ia a Ietu. E roto i te mau tātararaʻa, e te mau tātararaʻa atoʻa a Pauro e faʻahiti na i roto ia ʻEfetia, tē faʻahiti ra ʻōna terā parau, tē roto atoʻa ia Korinetia 2, pene 11 ʻīrava 2, tē faʻahiti atoʻa na ʻōna te parau, tē faʻariro ra ʻōna te ʻĒtārētia mai te hōʻē vahine Partenia ra te huru. ʻIa faʻahiti na hia te parau nō te Partenia ra te huru, hōʻē vahine teie ʻo tei pāruruhia, ʻo tei ʻatuʻatuhia, ʻatuʻatu mai te huru, ʻia ʻore te mau haʻapiʻiraʻa hape ʻia ō mai roto iāna. Te parau ia nō te ʻeklēsia, teie vahine nei. ʻAita te haʻapiʻiraʻa i ʻānoʻi mai. E nō te aha, ʻaita te haʻapiʻiraʻa, e nō terā mea hoʻi e, ʻaita te haʻapiʻiraʻa i ʻānoʻi mai roto iāna, ʻaita terā mau haʻapiʻiraʻa tano ʻore i oro mai roto i tāna faʻanahoraʻa, teie vahine te tiʻa i tāna, tāna e faʻaipoipo. ʻAita maoti rā Ietu. Nō terā, nō te parau nō te tiʻa, ke tāne mata, mea tāne faʻaipoipo mai iā Ietu. ʻAita atu, maoti rā te hororaʻa i roto i te parau, e tāna parau anaʻe ra. Terā ia te tahi e moʻe ia tātou, tā tātou taiʻoraʻa parau roto i te ʻApotarupo, ʻApotarupo e piti vahine tei faʻahitihia. Hōʻē vahine teie, vahine ʻo tei ʻatuʻatuhia te pene 12, e te tahi vahine ʻo te pene 17. ʻUa ʻī ʻoia i te faʻaturi, te auraʻa ra te parau ʻo te ʻānoʻiraʻa haʻapiʻiraʻa hape tō roto. Nō terā nō te mahana, e parau ʻo te ʻĒtārētia nei, e au ia faʻaitoito i roto i terā tautoʻoraʻa, i roto i te haʻapaʻoraʻa i tāna parau. E nā Ietu hoʻi e arataʻi mai atoʻa. E ʻimihia e te rāveʻa nō te roreraʻa, te mau taʻata atoʻa e vai nei i roto i tāna iho. E ʻimihia e te rāveʻa, ʻua haʻamata ʻē na mai te rāveʻa i hē moʻehia. ʻUa tae mai te parau nō te parau réforme atoʻa i roto i tā tātou, mau nā, e mea rahi roa i riro, e ara maite ia tātou. Nō te mea, e i tōna hauti rahi rā pae. Hauti nā ʻōna i roto iho ā tāna. Nō terā, e ara maite e mea mā. Mai te peu e faʻariro tātou iā Ietu, e tō tātou Fatu terā, ʻōna tō te rima ʻatau, e au ia tātou ia auraro i roto i tāna mau faʻanahoraʻa. Terā ia te pāhonoraʻa nō te taime nei, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻorometua Herehia. Nō te hōʻē mana teitei roa, ʻoia hoʻi, ʻa tahi, ʻua tuʻuhia ʻoia e te Atua i te mau mea atoʻa nei i raro i tāna ʻāvae. E te piti, ʻua haʻapaʻo ʻoia e upoʻo i niʻa iho i te mau mea atoʻa, ʻoia hoʻi, te ʻĒtārētia. I roto i teie mahana, tē ʻite nei tātou, teie mau mana e haʻati nei tātou, teie ia mana i roto i te ʻĒtārētia, te faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i te anotau hopeʻa, e ʻorometua. E aha te mea tā tātou e tāpeʻa mai nō te parau tohu o tā Ietu e faʻaite ra i roto i tāna mau pipi, ʻia hoʻi mai ʻoia. Tē vai ra ānei te faʻaroʻo, ʻorometua? ʻOia, māuruuru maitaʻi. E uiraʻa pāpū maitaʻi te reira, ā? ʻIa hoʻi anaʻe mai tō tātou Fatu Ietu Metia, e vai ra ānei, vai ra ānei parau nō te faʻaroʻo i roto i te pupu taʻata a te Atua, ā? Mau parau faʻaitoitoraʻa atoʻa te reira, tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou. Efetia te pene 1, Efetia te pene 1, e te ʻīrava 22, e 23, ā? E ʻua tuʻu hoʻi te mau mea atoʻa nei i raro aʻe i tōna ʻāvae. E ʻua haʻapaʻo hoʻi iāna e upoʻo i niʻa iho i te mau mea atoʻa i te ʻĒtārētia nei. ʻO tōna ia tino, ʻo te nehenehe roa ra ia nōna, nō te faʻaʻī i te mau mero atoʻa, e mau mea atoʻa nei, te mau mea atoʻa nei. Haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te mea, ia tātou i tuatāpapa mai te ʻōmuaraʻa, te ʻīrava 16, tae atu i te ʻīrava hopeʻa, te faʻaitoito nei Pauro tō Efetia. Te piʻi noa nei Pauro tō Efetia, ʻia nehenehe tō Efetia ʻia māramarama maitaʻi i roto i tōna hōhonuraʻa, te parau nō Ietu. Te parau nō te ʻohipa tā Ietu e rave. Mai te peu ʻaita tātou atoʻa e māramarama, mai tā Pauro e parau mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, e parau au ē, e riro atoʻa tātou i te hema, te hema te mau mārei a Tātane. Hōroʻa noa vau te tahi ʻōraʻa, mai te peu e parau mai Pauro, haʻapāpū mai Pauro ia tātou ē, ʻo Ietu, tē niʻa aʻe i te mau mana atoʻa. I ʻōraʻa ra, te tuahine Ana, i ʻōraʻa ra e faʻaea tātou. Nō te aha? Nō te mea, e ō mai terā manaʻo i roto ia tātou. Mai te peu paʻi te ʻohipa tāʻu e rave ra, e ʻere te mea tano i mua i te Atua. E te parau mai ra ʻo Pauro, ʻo Ietu anaʻe paʻi tē niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. E aha ia tā tātou maʻitiraʻa? Mai te peu ʻaita tātou māramarama ra terā vāhi, e ʻite paha tātou e faʻaroʻo noa paha tātou i te parau, e terā tātou e faʻaʻohipa i te reira i tō tātou mau oraraʻa. E mai te peu paʻi, ʻia parau mai Pauro ē, ʻua tuʻu hoʻi te Atua i te mau mea atoʻa i raro aʻe i tōna tāpuʻe ʻāvae, i raro aʻe i tōna ʻāvae, e aha tōna auraʻa. ʻIa tuʻu noa hia paʻi te tahi ʻohipa i raro aʻe i tō tātou mau ʻāvae, e aha tōna auraʻa. Terā tōna auraʻa, e ʻaore tātou. E ʻaore tātou i mua i te aro o te Atua. E ʻaore tātou i mua i te aro o tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻIa parau mai paʻi Pauro ia tātou ē, te upoʻo o te ʻĒtārētia, e te mau mea atoʻa, ʻo Ietu ia. E aha ia te auraʻa. Mai te manaʻo e faʻahitihia ra. Mai te peu ē, ʻaita tātou e māramarama maitaʻi i te reira, te mana paʻi o Ietu, terā Ietu tei faʻateiteihia. Mai te peu ʻaita tātou e māramarama, e rave hānoa tātou te mau ʻohipa i roto i te ʻĒtārētia. Taiʻo noa mai vau i roto i te Mataio, ā? Mataio, pene 26, e, pene 16. Mataio, pene 16, e te ʻīrava 18. E ʻāparauraʻa teie i rotopū iā Ietu e ʻo Petero. Mataio, pene 16, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra te reo o Ietu, parau atoʻa atu vau ia ʻoe. ʻO Petero ʻoe, e i niʻa iho i teie nei papa, e patu ai au i tāʻu ʻĒtārētia. E ʻore roa ia e noaʻa te ʻūputa o Hāte. Te tārētata, ʻo vai te ʻĒtārētia. Ietu iho. Faʻahōhoʻa, faʻahōhoʻa Pauro, i roto i tāna mau rata, faʻahōhoʻa Pauro te ʻĒtārētia, te tino o teie ʻo Ietu. Mea rahi roa tōna mau mero, ʻia hōʻē ra i roto ia Ietu Metia, e riro ia te ʻĒtārētia terā Ietu. Teie te uiraʻa e nehenehe e ui. Mea rahi roa i teie tau tā tātou e ora nei. Te anotau tā tātou e ora nei, mea rahi roa ā teie te ʻĒtārētia a te Atua. Mea rahi roa te parau, teie te ʻĒtārētia a te Atua. Teie te ʻĒtārētia a te Atua. Te uiraʻa, nā hea paʻi, i roto paʻi i te tauatini raʻa o te mau ʻĒtārētia Teretetiano, nā hea paʻi te hōʻē taʻata e nehenehe e ʻite, teie mau hoa te ʻĒtārētia a te Atua. ʻIa hoʻi mai ia vau, i roto i te ʻApotarupo o te pene 14, ā? ʻApotarupo, pene 14, e te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra teie ʻīrava, ʻīrava 12, tei te faʻaroʻo mai te feiā moʻa, nō te tāpeʻa te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. E aha terā parau te faʻaroʻo ia Ietu ra? E aha, e aha te auraʻa o terā parau? Terā ia tā tātou e faʻahiti ra mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, te māramarama, pāpū, te ʻohipa tā Ietu i rave. E aha atoʻa, te mana o Ietu. Te mana o Ietu, terā Ietu tei faʻateiteihia. E aha tōna mana? Terā tōna mana, tei niʻa ʻōna te mau mana atoʻa. Tei niʻa ʻōna, tei niʻa aʻe ʻōna te mau pātireia atoʻa. Tei niʻa aʻe ʻōna te mau hui ariʻi atoʻa. E ʻua tuʻu atoʻa e te Atua te mau mea atoʻa e nehenehe, i raro aʻe i tāna ʻāvae. E te parau atoʻa mai ra o Ietu, ʻoia hoʻi te upoʻo o te ʻĒtārētia. Mea fifi roa mai te peu ē, e parau tātou ē, teie te ʻĒtārētia a te Atua. ʻIa hiʻo noa ra tātou te peu e ravehia ra i roto i te mau ʻĒtārētia. E ʻere roa atu ia te ʻaita e tuʻati i te parau nā te Atua. Terā paʻi ia tōna te auraʻa. Terā ia parau noa e te Atua, o Ietu e i roto i te Mataio, pene 17, 16, ʻīrava 18. E ʻore roa e noaʻa i te ʻūputa o Hāte. Te parau ra o Ietu i Petero, Petero. Tārō e te papa e patu o tāʻu ʻĒtārētia. E ʻore roa o Hāte e nehenehe e haere mai e rave iāna. A Ietu iho e parau. E ʻo tātou ʻia tiʻaturi i teie parau. ʻIa parau na e ʻore roa o Hāte e tāpeʻa tōna rima i niʻa i tāna ʻĒtārētia, nō te aha? Nō te mea ʻĒtārētia o Ietu iho. Terā rā, ʻua au paʻi, terā paʻi mero roto terā ʻĒtārētia. Mai te peu paʻi te rave ra o te tahi mau ʻohipa, tano ʻore i mua i te aro o te Atua. E aha te ʻohipa e tupu noa? E aha te ʻĒtārētia? Nō te mea, roto i te ʻaʻamu o te ʻĒtārētia Teretetiano, mai te tau o te mau ʻāpōtetoro, tae mai ia te anotau, ʻua ʻimi atoʻa Tātani, ʻua ʻimi atoʻa Tātani, te vāvāhi raʻa te ʻĒtārētia a te mau ʻāpōtetoro. I ʻō mai e terā mau peu, terā mau haʻapiʻiraʻa hape. Tā te ʻorometua Didier e faʻahiti ihora, i roto i te hōhoʻa o teie nā vahine toʻopiti, i roto i te ʻApotarupo pene 12, ʻApotarupo pene 17. Teie nei, haere noa mai e tae mai te tau o te mau reformatio. E aha te parau o te reformatio, e aha te auraʻa o terā parau? ʻAroraʻa, proteste, ā, te ʻaroraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa hape. Faʻataʻa mai nei hōʻē pupu nei, nō te ʻaroraʻa terā mau haʻapiʻiraʻa hape. Teie tau, tē vai ra terā ʻĒtārētia Porotetani. Taʻu e ʻore ra e hinaʻaro faʻahapa. E aha te auraʻa o terā parau Porotetani? Proteste. E parau e ʻaro, e ʻaro paʻi i te mau haʻapiʻiraʻa. Terā tōna auraʻa, i te ʻōmua roa raʻa o te ʻĒtārētia Porotetani, e aha tāna ʻohipa? ʻAro ʻōna te ʻohipa haʻavare o te ʻĒtārētia mātāmua. E aha te ʻohipa tā tātou e ʻite ra teie tau? ʻUa ʻāpeʻe atoʻa ʻōna teie hōhoʻa haʻamoriraʻa mai tā te ʻĒtārētia mātāmua. Matara mai e te tahi mau ʻāmaʻa, matara atoʻa mai tō tātou mau hoa manihini, tō tātou mau taeaʻe mau tuahine tei ʻāpeʻe atoʻa mai, matara mai e atoʻa ʻĒtārētia Advenite Mahana Hitu. ʻIa parau mai ra ʻo Pauro, te upoʻo o te ʻĒtārētia o Ietu, ʻia ʻo tātou ʻia tiʻaturi terā parau. ʻIa ʻo tātou ʻimi terā ʻēʻa, ʻia parau paʻi e, e te redin, ā? E te redin paʻi ʻia piʻihia mai, ʻia, tei roto tātou te tino o Ietu Metia. ʻO Ietu tō tātou, ʻo Ietu tō tātou faʻatere. E au tātou ʻia ʻoaʻoa te reira. Terā rā, e maʻitiraʻa ʻoaʻoa tā tātou e au ʻia rave. Rave tātou iā Ietu, ʻaore rā ʻeiaha, ā? Terā i te tahi mau manaʻo ʻia au paʻi i te tumu parau o Ietu. Te upoʻo o te ʻĒtārētia, e te mau mea atoʻa ʻua tuʻuhia i raro aʻe i tāna ʻāvae, ā? Terā i te tahi mau manaʻo, nō te pāhono ai te uiraʻa tā ʻoe e te tuahine Ana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Herehia. E aha te mau fānaʻo tei haʻapāpūhia i tāna ʻĒtārētia? ʻIa faʻateiteihia te Metia, e tae noa atu i niʻa i te terōno o te univera. E tōna mana i niʻa i te mau mea atoʻa, i niʻa i te raʻi, i niʻa atoʻa i te fenua nei. I roto i te uiraʻa i te mahana ʻorometua, ʻua hōroʻa mai te Atua i te Metia, e upoʻo tiʻa, nō te ʻĒtārētia, ʻeiaha noa, i niʻa noa i te ʻĒtārētia, e te ʻati roahia i niʻa iho iāna iho, e te piʻi atoʻahia ra i niʻa atoʻa i tōna tino. ʻUa riro atoʻa ʻoia e ʻĒtārētia. ʻOrometua Didier. Māuruuru maitaʻi Ana nō teie uiraʻa maitaʻi roa tā ʻoe. Te ʻĒtārētia o Ietu, te ʻōriʻi i te mau manaʻo ʻōriʻi ia. ʻApotarupo te pene hōʻē, ʻua ʻite tātou te ʻApotarupo hōʻē. E pāpaʻi teie tā Ioane e pāpaʻi nei, e te mau ʻōrama o tei hōroʻahia i roto iāna. E te pāpaʻi noa ra ʻoia. ʻĪrava iva, tē nā ʻō ra ʻōna te parau ē, ʻo vau nei ʻo Ioane, ʻo tō taeaʻe, e te au hoʻi i te ʻati. E aha te auraʻa teie parau? E aha te auraʻa teie parau? Te auraʻa teie parau, te faʻahiti ra ʻōna e, ʻeiaha nō te mea tē fifi ra ʻoe, e au tā ʻoe. ʻAita. E ʻaita e nehenehe e parau mai ʻau terā parau, nō te mea ʻo vau iho tē fifi ra vau, tei roto o te ʻati. E rā nei? Ora e parau faʻaitoito ra teie te mau feiā tei roto te ʻati. ʻAore rā tei roto, ʻua faʻaʻatihia te mau haʻamoriraʻa ʻē, e te faʻariro nei te mau fifi e rave rau. Nō te mea ʻia tae noa i te tau o Ioane, te tautara ʻua faʻariro atoʻahia te ʻēmepera ei haʻamoriraʻa ʻē atu atoʻa. Te auraʻa e ʻite hōʻē taʻata nehenehe e ʻape i te parau a Ioane, nō te mea ʻōna iho tē faʻaruru ra ʻōna i te mau faʻanahoraʻa ra. Tē nā ʻō ra ʻoia, i te pātireia, e te faʻaʻoromaʻi o Ietu Metia ra i te fenua vau i parahi ra i Patamo. Te haʻapāpū ra, te hiʻo ra ʻōna i te tāviniraʻa. I muri mai teie ʻīrava tei ʻōna mai tātou, mea rahi ʻōrama i hōroʻahia ʻōna, e te pāpaʻi noa ra ʻōna. ʻIa tae noa mai te 13, tē ʻite ra ʻōna te hōʻē taʻata tē haere ra i roto pū i te parau ramepa. Tē nā ʻō ra ʻōna te pāpaʻi ē, e te hōʻē mai te tamaiti o te taʻata nei te huru i roto pū i taua ramepa e hitu ra. Tē ʻite ra ʻōna terā hōʻē mai te taʻata te huru, tamaiti a te taʻata nei tē haere ra. ʻAita ʻōna pāpū. ʻAita paʻi ʻōna pāpū. Tē ʻite ra ʻōna teie hōʻē, mai te tamariʻi, mai te tamaiti o te taʻata ānei, te haere ra. Te haere nei mai te ʻīrava 17, e ʻohipa te tupu i roto iāna. Tē nā reira e tauhiʻoraʻa atu iāna ra. Hiʻa ihora vau i raro i tāna pae ʻāvae mai te taʻata pohe ra. ʻIte ra ʻōna atu ʻōna teie ʻōrama tāna. ʻAita ʻōna i te, ʻite ra ʻōna i te tamaiti a te taʻata nei, tē haere ra i roto pū te parau ramepa e hitu. Pāpū ra ʻōna, hiʻa atu ra ʻōna i raro. E hiʻa ʻōna nō. Muri mai, ʻua tuʻu mai ra tāna rima ʻatau. ʻUa tuʻu mai ra tāna rima ʻatau i niʻa iho iāʻu, e ʻua nā ʻō mai ra iāʻu. E aha e mataʻu, ʻo vau te matamehaʻi, e te faʻahopeʻa. Te faʻahopeʻa. ʻĪrava 18, ʻo vau te ora nei, pohe noa ai au, e inaha, e tiʻa vau i te oraraʻa e a muri noa atu. ʻĀmene, e tei iāʻu te tāviri o te pohe. E aha teie ʻōna hiʻa i raro? Terā ʻīrava nā mua tē nā ʻō ra mai hōʻē tamaiti a te taʻata nei, tāna i ʻite ra. E muri roa mai hiʻa atu ra ʻōna i raro, nō te aha ʻōna hiʻa ai? ʻO Ietu iho tāna i ʻite. ʻA tahi ra ʻōna i ʻite ia Ietu, mai teie ra te huru ia. Taiʻo nei mai tātou terā puʻe mahana, mai te hōʻē ʻahu, tei roto ʻōna te taʻata nei, tei roto ʻōna te hōʻē ʻahu tahuʻa nō tō rātou tau. Te mea terā ʻōna hiʻa, ʻa tahi ra ʻōna i ʻite ia Ietu, i roto i teie faʻanahoraʻa, te hiʻaraʻa ʻōna, ʻua pāpū māite iāna ʻo vai ra Ietu. Te kātata rā te parau o te haʻapaʻo māite, te parau nō te haʻamoriraʻa. Muri mai te ʻīrava 20, tē faʻahitihia ra e aha te ramepa e hitu, ʻētāretia ia. E taiʻo atu vau muri mai te pene 2 te ʻīrava 1. E pāpaʻi ʻoe i te parau i te merahi o te ʻētāretia i ʻEfetia ra. E tē nā ʻō mai ra, tē nā ʻō mai ra ʻoia ʻo tē tāpeʻa i nā fetiʻa e hitu ra i tāna rima. Tē nā ʻō ra ʻōna te parau. ʻO tei haere nā roto i te mau ramepa ʻauro e hitu ra. Tē ʻite ra ʻōna ia Ietu, tē nā rōpū noa ra ʻōna teie parau ramepa. E ia taiʻo nei tātou ʻo vai teie parau ramepa, parau ʻētāretia ia, te ʻētāretia o te mau anotau. Te auraʻa te parau nō te ʻētāretia, tūʻati ai niʻa ia Ietu mea mā. ʻO Ietu, ʻaita roa atu ʻōna i faʻaruʻe i tāna pupu taʻata. Mai te tau ā e te tau, te haere noa ra mai te parau nō te ʻevaneria. ʻUa haʻapaʻo mai tei roto noa Ietu ia rātou, arataʻi ra. I tae mai teie mahana. Noa atu ra te mau fifi, ʻua ʻite tātou te mau fifi, tā tātou hiʻoraʻa mai, tā tātou haʻapiʻiraʻa, mea toa tā mea ʻere aʻe nei ia. Mai te matahiti 538, haere 1798. ʻA 1260 matahiti tupu ra te mau hāmani-ʻino-raʻa, nō te aha, nō Ietu. E i roto teie ʻīrava nei, tē ʻite ra tātou, ʻaita roa atu Ietu faʻaruʻe i te mau taʻata nei. Te mea ia e au ia tātou ia ʻite te faufaʻaraʻa teie mahana i te niuraʻa ia tātou niʻa ia Ietu. Niu, parau nei tātou te parau nei, te niuraʻa niʻa ia Ietu, i te haʻapaʻo-māite-raʻa ia te mau parau atoʻa i tāna hōroʻa mai nā tātou i teie mahana. Nō te mea ia niu nei tātou niʻa ia Ietu, e i tōna vaiiho ʻōtare noa ia tātou. E arataʻi noa ʻōna ia tātou. E moʻe ia mea mā. I tō Ietu faʻaruʻe, mai te peu ʻaita ʻōna faʻaruʻe mai te tau mai ia, nā reira ʻōna i tāna ʻētāretia, e hope noa atu, e tae noa atu mai tā te ʻorometua Herehia i faʻahiti nei, ia pau mai taua ʻōfaʻi ra mai niʻa mai. Vai roa atu e teie nei pātireia, terā ia ia. E arataʻi noa Ietu tāna ʻētāretia, tei roto noa ʻōna ia rātou, arataʻi noa ra, mai te peu tei roto noa ʻōna te auraʻa ra, te faʻaitoito noa ra ʻōna i tāna mau pupu taʻata, e ʻeiaha e faʻaruʻe. E, voilà, e au ia tātou ia faʻaitoito teie mahana i te niuraʻa ia tātou niʻa ia Ietu, te niuraʻa ia niʻa i tāna parau, te niuraʻa ia niʻa i te ora mure ʻore. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. ʻOrometua Herehia. E uiraʻa teie. Te pāhonoraʻa a te Atua, nā roto i te pure, te tiʻaturi ra ʻo Paulo ē, e te haʻapāpūraʻa ʻoia te faufaʻa nō te faʻahanahanaraʻa i te mana o te Atua, tei faʻaʻitehia i roto i te Metia, i mua i te aro iho o te Atua, e te aniraʻa ia ʻohipa te reira i roto i te oraraʻa o te mau feiā faʻaroʻo. ʻOrometua. ʻOia, māuruuru maitaʻi te tuahine Ana, ha? E te ʻohipa hoʻi tā tātou e tāmata nei i te māramarama i te tuatāpapa i te oraraʻa o te hepetoma. ʻIa nehenehe paʻi tātou nā roto i tō Ietu upoʻotiʻaraʻa i te pohe, te tiʻa faʻahou ā mai, e te taime hoʻi ai i te raʻi, i te pae ʻatau o te Atua. Māramarama paʻi tātou, terā paʻi mana, e vai ra roto i te iʻoa o Ietu. Tā tātou atoʻa ia, tā Pauro atoʻa ia ani ra ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou ia ʻati, nā mua roa, ia ʻati roa, e tō tātou Fatu Ietu Metia, nā roto ia te riroraʻa mai ia tātou e mero nō teie ʻētāretia, ʻētāretia te tino o Ietu, ʻeiaha noa atu ra, ʻia nehenehe ra tātou ia faʻatupu te reira. Ia ora te reira i te mau mahana atoʻa, i roto i tō tātou mau oraraʻa. Mai te taime, tae roa atu i te taime i hoʻi mai ai ʻoia, nō te mea, ʻua parau ʻoia ia tātou, ā, e hoʻi atu nei au, ā, e hoʻi au, hoʻi mai au e tiʻi ʻoutou, e hōpoi ʻoutou i te vāhi i te reira vau, ā. Terā rā, nō teie taime, tē hinaʻaro nei Pauro e faʻahiti, e ʻaore rā, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou. Faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tō tātou tiʻaraʻa i te mahana, te fāriʻiraʻa ia Ietu, i te māramaramaraʻa i te mana o Ietu, parau paʻi ia tātou, mai te peu paʻi ʻua upoʻotiʻa paʻi Ietu i niʻa i te pohe, ʻua upoʻotiʻa paʻi Ietu i niʻa i te hara. E nā roto i te haʻaparau-tiʻa-raʻahia tātou, e nehenehe atoʻa paʻi tātou e upoʻotiʻa. E nehenehe atoʻa paʻi tātou e upoʻotiʻa i niʻa i tā tātou mau hara ānei, i niʻa i te mau tāmatamataraʻa ānei. Mai te peu paʻi ʻua upoʻotiʻa atoʻa Ietu. E ʻia fāriʻi nei tātou ia Ietu i roto i tō tātou mau oraraʻa. E teie nehenehe ia tātou ia upoʻotiʻa. E parau ia vau ē ʻoia. Nehenehe tā tātou e upoʻotiʻa. Nō te aha rā, te pinepine rā ē, ʻeita tātou e upoʻotiʻa? Nō te mea tē paruparu roa ia tō tātou faʻaroʻo i roto i tō tātou Fatu Ietu Metia. Mai te peu rā tō tātou faʻaroʻo, tō tātou ʻatiraʻa, tō tātou tiʻaturiraʻa, tei roto i te Metia, i roto ia Ietu, e parau e upoʻotiʻa noa tātou te mau mahana atoʻa. ʻIa hoʻi anaʻe mai vau te parau nō te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te pohe. Tō tātou tino teie tau, e tino pohe. E tino atoʻa tāhuti. Tē faʻahiti ra te parau nō te puta Torinetia, te taime e hoʻi mai ai Ietu. Terā paʻi Ietu tei faʻateiteihia, e hoʻi mai ai ʻoia. E taui ʻoia tō tātou tino. Tō tātou tino riro aʻe e tino pohe noa, terā rā, e tino pohe ʻore. Terā tino tāhuti, e tauihia e tino tāhuti ʻore. Terā rā, e au tātou e faʻaʻohipa. ʻOhipa tā tātou e paraparau, tā tātou e tuatāpapa, tā tātou e faʻaroʻoraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e au tātou e faʻaʻohipa te reira i tō tātou mau oraraʻa. Nō te mea, mea au te māramarama, mea au atoʻa te ʻite noa raʻa te parau nā te Atua, mea ʻē atoʻa hoʻi rā te parau nō te faʻaʻohiparaʻa te parau nā te Atua, ā? Nō te mea, i roto i teie tuatāpaparaʻa tā tātou, ʻo Ietu anaʻe, tē nehenehe e pairoti tō tātou mau oraraʻa. Hora tātou e vaiiho ia tātou, tē vai ra paʻi terā manaʻo atoʻa te tuahine Ana, terā paʻi manaʻo e, mea rahi roa roto pū ia tātou, e, mea ʻōhie, mea ʻōhie nō tātou i te fāriʻiraʻa ia Ietu, ʻoia tō tātou faʻaora. I roto i te mau ʻētārētia teretetiano atoʻa, mea ʻōhie. Mea ʻōhie paʻi te faʻariroraʻa ia Ietu tō tātou teie faʻaora. Tē nā ʻō atoʻa ra rā tāna, te mea, e ʻere te mea ʻōhie nō tātou, te fāriʻiraʻa ia Ietu tō tātou terā Fatu. ʻIa parau anaʻe hia te parau nō Ietu tō tātou Fatu, notre Seigneur, ʻia parau anaʻe hia terā parau, terā tōna iʻoa, te mau ʻohipa atoʻa tāna e parau mai ia tātou. E auraro tātou. ʻIa parau mai Ietu, haʻapaʻo maitaʻi, e haʻapaʻo maitaʻi ia tātou. Nō te mea tō tātou terā Fatu. ʻIa parau atoʻa anaʻe hia te parau nō tō tātou Fatu, e vaiiho tātou, ia Ietu, nā Ietu e pairoti tō tātou pahi ānei, tō tātou mau oraraʻa. Te tahi ʻāʻamu tei faʻatiʻahia, tāʻu e hinaʻaro ra e haʻapoto noa. Mea rahi roa te mau taʻata, i roto i te parau nō te hei pereʻoʻo uira, e te vai ra e maha huira. I te parau mau, e pae huira tō te hei pereʻoʻo uira, a? Terā te vai ra e huira, piʻihia ʻōna, e roue de secours, a? Roue de secours. E mea rahi roa te taʻata e faʻariro nei iā Ietu, ʻeiaha hōʻē o teie maha huira e vai nei i te pereʻoʻo. Mea rahi roa teretetiano, mau taʻata i te tau, faʻariro iā Ietu ei roue de secours. Terā tōna auraʻa, mai tā tātou i tuatāpapa i te ʻōmuaraʻa o te hepetoma. A, ʻia ō anaʻe tātou tō fifi, i reira e ō mai te parau nō te pure. E? Hōʻē atoʻa huru. ʻIa ō anaʻe tātou, mea rahi roa terā feruriraʻa atoʻa i te tau. ʻIa ō anaʻe tātou tō taime fifi, ʻeiaha, roue de secours, tei hea roue de secours. Puta anaʻe hōʻē huira, tei hea te roue de secours. Tei hea te huira taui. Teie nei, ʻia ō anaʻe tātou tō fifi, ʻeiaha, ʻeiaha, tei hea roa atu ra o Ietu. Rave mai iā Ietu huira secours. E ʻere rā mai terā. Mai te peu e parau mai Pauro iā tātou ē, ʻo Ietu tei niʻa aʻe te mau mea atoʻa. I te parau mau, e tuʻu iā Ietu, nāna e pairoti tō tātou pereʻoʻo mau mea, pereʻoʻo uira. Nāna e pairoti, tātou, vaiiho nō tātou, nāna e pairoti. E ʻere te mea, ʻaita rā, mea rahi roa paʻi terā feruri, ʻaita e tau, e parau nei, e Ietu, ʻoe tō mātou faʻaora, fāriʻi nei mātou, ʻoe atoʻa tō mātou fatu, terā rā, vaiiho noa ra e nāʻu noa pairoti. E, i te tano terā, te Iehova, hiʻoraʻa nō tātou. Mai te peu e māramarama tātou, te parau nō Ietu, te mana o Ietu, e parau iā tātou, e vaiiho tātou nā Ietu arataʻi te mau tō tātou mau oraraʻa. Vaiiho ra tātou iā tātou, ʻia ora atoʻa tātou, te ʻohipa tā tātou e parau nei, i te mau mahana atoʻa. Te mau manaʻo, te tuahine Ana, māuruuru maitaʻi, ā? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Terehia. ʻOrometua Didier, tē haere ra tā tātou hora i te hopeʻaraʻa. Tē hinaʻaro ra vau ʻia nehenehe ʻoe e pūʻohu mai tā tātou tuatāpaparaʻa. I roto i te roaraʻa o te hepetoma, nō te mea tē piri noa ra tā tātou hora, mai te peu e manaʻo poto faʻahou atoʻa tō ʻoe ra, te reira atoʻa ia, i muri mai, nā ʻoe e faʻahope mai i tō tātou pureraʻa. Māuruuru. Nō ʻō nei te pūʻohuraʻa nō tā tātou pureraʻa, mea tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma. E rave mai ia vau mai te mahana toru mai ra, i nā ʻō nei, nō te mea, i reira ʻōna tuhaʻa maitaʻi ra te parau, te faufaʻaraʻa ia nō Ietu, i roto i te ʻEfetia, te pene hōʻē, ʻīrava 20, 21, 20, tae atu 23. Tē ʻitehia ra ia te faufaʻa rahi o Ietu, nō te aha, nō te mea ʻoia ʻo tei hōʻē, ʻo tei parahi i te rima ʻatau o tōna metua tāne. E te mana ia e mauhia ra ʻōna, haʻamanaʻo maitaʻi tātou mai iā Iotefa i te fenua ʻEfiti, ā? ʻOia te rima ʻatau, te rima ʻatau o te ariʻi, e o te ariʻi Faraʻo, e te mea ia i taʻa ʻē hia i rāua, iā Faraʻo e ʻo Iotefa, maoti rā te torono ia. E? Teie nei rā, nō te tiʻaraʻa hōroʻahia e niʻa iho iā Iotefa, e tāmana iho ā ʻōna i niʻa iho i te mau mea atoʻa. Tāna faʻaoti, mai te mea ra e nō ʻō mai iā Faraʻo ra i tāna faʻaotiraʻa. Te mea, te vāhi i au ia i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ā, i te roaraʻa te hepetoma nei, nō te mea e terā tiʻaraʻa tāmana tōna i hōroʻahia, e mana tōna i niʻa iho i te mau mea atoʻa. Teie mana, terā ia mana e nehenehe e taui i te taʻata. Hōʻē mana nehenehe e arataʻi i te taʻata. Hōʻē mana atoʻa nehenehe e vāvāhi i te tahi atoʻa mau mana atoʻa e ʻōpua nei te mau ʻōpuaraʻa tano ʻore atoʻa nō te taʻata. Nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou e te ʻāʻamu o teie nei ao, ā, i te parau nō te pōieteraʻa, tae ra te hopeʻa ra o tāna pōieteraʻa, tē parau maitaʻi ra ʻōna e mea maitaʻi roa. Nō te aha e ʻino ai, nō terā mau mana, nō terā mana te ʻōtoʻaraʻa mai i roto. Terā mana, parau te faʻahitiraʻa e te haʻavare ra o te Atua. E ʻua ʻite ra tātou e, ʻua ʻōpua atoʻa na terā ʻōpuaraʻa i niʻa iā Atamu mā, e te ʻōpuaraʻa ia i nā ʻō nei, e te vāhi faʻahiahia ia, ʻia rave anaʻe tātou iā Ietu e tāmana mau nō tātou. ʻO e taʻi mea ʻārearea roa nā ʻō teie parau, e tano hoʻi terā parau i tāna i parau mai. Tē nā ʻō ra paʻi ʻōna te mea, tē faʻarirohia ra paʻi ʻo Ietu mai hōʻē sēʻa ʻē ra nā tātou. ʻAita roa, ʻaita roa atu. E arataʻi teie o te ʻĒtārētia, tā tātou ia i taiʻo mai i roto i te ʻApotarupo, te pene hōʻē, te pene piti ia, Ietu Metia, ʻaita ʻōna i faʻaruʻe noa aʻe tāna pupu taʻata, ʻua arataʻi noa, e ʻua arataʻi roa. Tā tātou noa atu hoʻi ʻohipa, te tuʻuraʻa i tō tātou taʻatoʻa ā roto iāna. Nāhea e tuʻuraʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto iāna, ʻa tahi roa, te haʻapaʻo maitaʻi ra te parau tāna i hōroʻa mai iā tāua i teie mahana. ʻEiaha e rave te ʻē atu, e ʻere nāna te reira. ʻEiaha e rave mea ʻē atu. E rave noa tāna i hōroʻa mai iā tātou nei. E faufaʻaraʻa ia nō tātou nei i teie mahana. E ʻia rairaʻa iā tātou nā mua roa i haʻapaʻo na i tāna parau. ʻUa riro te reira e ʻia rairaʻa iā tātou te mau haʻapiʻiraʻa ʻē. ʻUa riro tō te reira e tauturu iā tātou i roto i tō tātou tiʻaraʻa faʻaroʻo. ʻEiaha e moʻehia, e ʻitehia te hōʻē māʻa niʻa i te Atua, e ʻitehia te Atua, e ʻite paʻi te Atua, e ʻitehia te hōʻē tumu i tōna hotu. E hoturaʻa ra mā tā tātou i te nō roto mai iā Ietu. Mai iā Taramo hōʻē faʻahitiraʻa, mai te hōʻē rāʻau ra o tei tanuhia i te hiti ʻānāvai ra. E, mai terā turu te Atua, nō te mea, maoti Ietu te reira e tupu maitaʻi. I ʻō i te mau manaʻo rahi i tā tātou e paraparau mai i te roaraʻa o te hepetoma nei, i te faʻauta maitaʻi ra iā Ietu i niʻa i tōna vairaʻa mau. ʻOia te papa. ʻEiaha e moʻehia, ʻoia tō te niu, ʻoia tei patu teie nei ao. Te auraʻa ra hōʻē vāhi e faufaʻa atoʻa ia i tae mai. Mai te peu ʻua hāmani ʻōna teie nei ao ra, nāna atoʻa ia i hāmani i te taʻata nei. E mai te peu ra hoʻi ʻua hāmani ʻōna i te taʻata nei, e nō te mea hoʻi ʻua hiʻa, ʻua hinaʻaro faʻahou ʻōna ʻia haʻamaitaʻi faʻahouhia mai i te taʻata nei. Tē ʻimi ra ʻōna te mau rāveʻa atoʻa nō te taʻata atoʻa. Nō terā ʻoia i faʻateiteihia ai, e tā tātou atoʻa ia e au i faʻateitei. Nō te mea hoʻi e ʻita tātou e ora nā roto i tō tātou pūai, e ʻita tātou e ora nā roto i tā tātou mau ʻohipa, e ora rā tātou maoti ʻōna. Terā Atua pūai, o tei faʻahiti i roto i te faufaʻa tahito ʻōna. ʻŌna noa ia teie Atua, tā tātou e faʻahiti ra i teie mahana. Terā ia te parau nō teie taime. Māuruuru. Pio mai tō tātou poʻo. Tō mātou Metua, māuruuru rahi iā ʻoe nō tā mātou, nō te parau tā ʻoe i hōroʻa i roto ia mātou i te roaraʻa i teie hepetoma nei. ʻIa tauturu mai rā ʻoe ia mātou pāʻatoʻa nei i te māramaramaraʻa i te reira. Faʻahou ā tō mātou Metua, mai tā ʻoe i arataʻi mai na mau taʻata atoʻa tei haʻapaʻo i tā ʻoe parau. E arataʻi mai iā ʻoe ia mātou. Tauturu mai, e ʻia faʻaetaeta maitaʻi mai ʻoe ia mātou i te taʻata tātaʻitahi nei. E ʻia nehenehe pāʻatoʻa mātou ʻia ʻite iā ʻoe mata e mata. Tā mātou teie pure, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia ra. ʻĀmene.